Sakantikon mitelamo, indegenbana anga na·simangna video-ko tariatenga, ba talatenga, ba angni miksonganiko, ba angni chanchianiko na·simangna ra·baenga. Aro uni gimin na·simangba ia video-ko share ka·chimotbo, aro na·simangba ia video-ko maiba skip ka·gija, ba den·gija, den·pagija, nipachina na·simang sakantiko mol·molatenga. Uni gimin na·simangko anga angni aganani talatanide, ba an·chingni India a·songo, ba Mizoram, ba Dipuram, ia songo, a·songo, indakpile mande sakgna ba dingknaniko nikatna man·a, niatna man·a, an·ching India-oba, an·ching India a·songoba, maina Covid-19 man·gipa dongana, aro Covid-19 man·engaha inemung an·ching knana man·a, ba nikatna man·a. Uni gimin an·ching Covid-19 napjana gita, ba an·chingni corona virus napjana gita, an·ching sakantian an·ching A·chik jatska, ba Garo jatska, dake rike cha·china, ba ringchina, na·simangna video-ko anga mingsa ra·baenga. Uni gimin anga ka·donga, anga bebe ra·a, na·simangba saoba saoba uigipa ma·sigipa gnanggenchim ong·ode, tarie ringna man·aigen, ba naljokna man·aigenmo. Ripengrang, ian angni sam bitchi tarigipa, maina an·chingni Covid-19 man·gipa ine agangipao da·o an·chingni Covid-19 man·gipana sam bitchirangko tarie dongipa ong·ane ripengrang ne. Maina an·ching India-oba Covid-19 man·enganamo. Maina da·o an·chingni Covid-19 man·gipana sam bitchirangko tarie dongipa ong·ane ripengrang ne. Maina an·ching India-oba Covid-19 man·enganamo. Maina corona virus man·a ine agangen, ba corona virus napa ine agangen. Iarangko chelchakna ba ra·galna anga ia sam bitchiko tariane ripengrang ne. Indegenbana an·ching a·bri a·ronggani A·chik ba Garo jatrangde haida bang·batan sinaba donga, sijanaba dongamo. Uni gimin indike an·chingni man·a dipete local an·ching an·tangtang naljokna ba choljokna gita an·ching tarina nanga ga·akamo ripengrangmo. Nibo ia sam bitchi bang·amo. Iamo ripengrangmo. Indegenbana anga iako ringgen, sam bitchi bidak gimik dongane ripengrang ne iano. Hai ripengrangmo, an·ching da·o India a·songo corona virus man·gipani gimin ba Covid-19 man·gipani gimin on·tisa talatangna ba aganatna namnik bisangamo ripengrang. Ripengrang, indigenbana na·simang saoba saoba, na·simangoni songadam nokadamoni, saoba saoba maiba nakang ong·ode, tarie jakkalnakang ong·ode, anga na·simangna samni bimingkoba aganatgen, indioba mingsako anga aganatjawa. Selbal bigil ra·bo, aro kli bigil ra·bo, aro dimbil bigilko, sueni bigilko bake mingbana ra·bo, aro an·chingni da·o gita mari budu bigilko ra·bo, maina vitamin-rang aro maibarang ia an·chingni maiba sabisi rokrangko ra·galna man·giparang ong·amo. Indegeming du·megong ra·bo, indegemingbana an·chingni satri budu ra·bo, aro an·chingni da·o gita dingtang dingtang su·che bigilrangko bakenbana an·ching jakkalna man·genmo. Maina an·chingni Covid-19-koba ia indakgiparangchi naljokna ba chelchakna man·gene ripengrang ne. Bang·a an·chingni dingtang dingtang sabisi sakantirangnikoba an·ching iako chu·soke jakkalna man·gen, ba uiatna, ba ma·siatna man·gen. Gimik buduko na·simang ra·enbana, ritenbana, chi minatenbana, ritenbana, na·simang jakkaljringna man·genmo ripengrangmo. Angni ka·sara ma·gipa pagiparang, angni jong adano ebirang, bang·a samni budurangde mo, bolsil budu donga, aro agatchi budu donga, dikiming dao gita sue matchapeng donga. Aro dao dingtang dingtang budurang bang·a, uarangkode anga mingatjawaha. Uni gimin na·simangba ra·emingbana jakkalna man·aigenmo ripengrangmo. Nibo angni sam tarigipa ia me·diko dongamo. Iamo, iamo, ia indakpile bang·amo. Anga bidak gimikkon ra·jok aro maiba gimikkon, bitchi gimikkon ra·jokmo uamo. Anga ianoniko ringgen aro ringgen, na·simangba indike tarie ringna man·genmo, indike tarie ringna man·gen aro indike namen bilake man·gen aro iakon mingsasan tarinabe na·simang, tarinaka ong·ode, maiba mingbana bis tara bitchi baksa brine taribo maina sojana gita aro kari on·tisa on·bone ripengrangne. Ua indike dingtang dingtang an·ching jakkalna man·gen aro naljokna man·genne ripengrangne. Hai an·ching maiba mingbana nina anga ringate nigen. Samni bilaka iano bis tara donga aro iano gun moros gimikkon anga brina aro unbaksana iano nanga nangja dakgipa an·chingni dike jal·ik gimikkon anga brinamo. Bisini bijongni kakketkode anga iano brine taria. Uni gimin an·chingni corona virus man·jana gita aro an·chingni COVID-19 napjana gita anga iako tariamo, ra·galna joton ka·amo ripengrangmo. Indakpile bilakamo ripengrangmo. Hai an·ching dingtang dingtang video-rangko talate ra·angna ba knae ra·angna. Maina an·chingni India-oba nikatna man·a Mizoram, Dipuram, iani, ia songo, an·chingni India ba boldal area-rango indakpila dipet an·chingni Indiani manderang sakna·ani ba dingknaniko nikatna man·a. Indiba an·chingni Garo local, an·chingni A·chik local, ia an·ching a·bri a·ronggani, an·ching Meghalaya a·brinide saenga, ding·enga, jimenga, chopenga, nakode darangkoba knakuja ba uikuja. Mija mangmango anga Facebook-o ba Facebook on ka·ate nia ba YouTube-ko niate nia. Uarangni somaio an·chingni singer YC Nikjrangni talataniko anga niaha aro biko like aro subscribe gimikkon ka·ataha. Maina bia an·tangni Facebook page-dona ra·baemingbana bia taridape watatahamo. Uako niksoenbana an·ching a·gilsak gimikan jingjeng jingjeng daknaba donga. Uni gimin na·simangna anga kenaniko ba sinanikode aganatjawa. Uni gimin na·simangni naljokaniko ba chelchakaniko na·simang dake ra·pachina inesa anga talata. Ripengrang, na·simang uina ma·sina man·a, maina an·ching Indiao dao COVID-19 man·enga ba corona virus man·enga inggiparang dongahamo aro an·chingoba ong·bebenga. Maina an·ching lockdown ong·aniba sal somai dongbebeamo ripengrangmo. Haida lockdown ong·taianiba dongamo ripengrangmo. Ia haida ia jani ba mikkang jani giseprango haida lockdown ong·naba dongamo ripengrangmo, uikode aganaba man·ja. Bisongni ong·atosa ong·ata, lockdown ong·atosa ong·ata, ong·atjaode ong·atjamo. An·chingni government-ni ba an·chingni India a·songni daka rika gita an·ching dakna rikna nangtaigenmo ripengrangmo. Uni gimin anga talatna aganatna namnik bisanga. Maina ia indike dakgipara, ia indike ong·atgipara, COVID-19 ba corona virus man·a inggipara, maina bisongara sabisiko tarie, an·chingni samgitting wa·gittingko tarie inbana bisong brapatasa, gipatasa. Maina bisong an·chingni nokgipa Isolni on·giminde, on·gimin sabisi, a·gilsakni sabisi, sakanchide, maming saloba government-rang changpengna ba Maibana ra·gatna man·jawane ripengrang ne. Angade bebe ra·ja, angade bisongko sindaka ba kal·aka inesa potaiamo. Ripengrang indike chanchibo, nangko angko aganatja ba an·chingni poraigipa, skigipa, uigipa, ma·sigipakoba amika aski askai ine de inatja ba indakgipa kal·aka, indakgipa rekraka ineba aganatna man·jamo. Maina iakode seng·gipa matgipa an·tangtangni dakgipa rikgipa, science rikgipa ba an·chingni uigipa, ma·sigipa, poraigipa, skigiparangsa iarangkode kal·akane ripengrang ne. Nikatna man·gen an·ching dingtang dingtang mini bilsi 2020 ba 2030-mo an·ching nikangna man·a ba niangna man·a. China a·songni corona virus man·enga inggipakoba, corona virus man·a ba COVID-19 man·enga inggipakoba direct bon ka·na man·a iamo. Bon ka·na man·a. Maina Nokgipa Isolni donsogimin, Nokgipa Isolni sabisiko ra·bagipakode darangba mamingsaloba, mamingsaloba an·ching government-ni mandede ba an·chingni a·gilsakni mandede ra·galna man·jane ripengrang ne, maina ra·galna man·ja. Uni gimin na·simang uirabo, ma·sirabo, maina an·chingni seng·ani uiani chasong ong·a, ba an·chingni dingtang dingtang uiani ma·sianiko jakkalgiparang dongamo ripengrangmo. Maina an·chingni A·chik a·songo ba Garo jatoba, haida an·chingba indake dal·dalgiparangko ba maibagiparangko an·chingni dakenchim rikenchim ong·ode an·chingba, an·chingni A·chik local ba kobiraj ba ojarangba siatnaba man·aba dongamo. Siatnaba man·aba donga. Haida bisongko 1 minute-ba 1 second-ba nangatjanaba dongachim, indioba an·chingni chakchikani ba an·chingni bilmanjani giminsa ong·amo ripengrangmo. Maina ia andake an·chingni COVID-19 man·enga, corona virus man·enga, an·chingni sabisiko indakpile manderangko indakpile siatengana, gimatengana inggiparangde iarangde anga agan a·sangenga. Maina iarangkode an·chingni a·gilsakni mande dal·dalgipa MLA, MDC-ba ong·ja. Maina MLA, MDC-de an·chingni jatna kamko ka·gipasa, maina an·chingni government-ko rikgipasa, maina bisongni rakkigipa, dingtang dingtang an·chingni kamko kamko tarienggipa dakgipa rikgipa an·chingni nurse doctor, ia indakgiparangsa an·chingni corona virus-kode bisongrangsa samko ba maibako ra·baemingbana bisong mix ka·emingbana an·chingni mande bimangkode sakgna dingknataniko man·enga. Iade maina bom rongsa gita ba guli rongbonga rongdokchi goa gita chatcha iako tarina man·gipa sam donga ine anga nikna man·amo ripengrangmo. Maina bisongni uiani ma·siani, maina bisong computer-o donga, maina bisongni seng·ani uiani chasong, maina an·chingni A·chik local ba an·chingni a·bri a·rongganiara maina nie tarina man·ja, maina uandake gun donga, uandakgipa power donga, uko indike dake, uko indike dakatode a·gilsak gimikna bripgen ine an·ching nike tarina man·gipa ong·ja. Uni gimin an·chingde ka·sinese tarinaba man·naba donga. Indioba ia science-ko rikgipa, science kam ka·gipade bisongde maina computer-o chekchalgrok nike bisong tarigipasa. Maina iade bom rongsa gita ong·a. Maina saksaoni sakgipinona batgrikrike napatgiparang ong·a. Uni gimin na·simang corona virus man·jana gita, COVID-19 napjana gita na·simangba da·si angni mesokatgipako tarie ringchina ba cha·china na·simang sakantiko an·chingni A·chik a·songko ba an·chingni Meghalayaniko na·simangko mol·molatengamo ripengrangmo. Hai, mitela.